चलो, कांदा रो कण तो टनाटन उगी गयो है, बस खाली वटला रा बोट उट्या के अणान वावांगा। अब कतरा बोट उट्या देखां, वटला रा दो, तीन, कतरा। तो वावांला कई, सोपाड़ांगा दाणक्या करी। अरे भगवती लाल, कांदा रो कण हमटो पलारियो कई? कोनी यार, मैं तो मारे हजे अतरो ज वायो यार। तो वेंडी रांड रा, वाणो सहीजे के हमटो? मान लो कोई ग्राहक लागी जावे तो, विने सहीजे तो, मान लो आपातकालीन। अरे आपातकालीन कई, इमरजेंसी में किने सहीजे? कांदा रो कण तो ज्यादा वाणो सहीजे के? हाँ, इमरजेंसी सहीजे, वेर वाते ज्यादा माणू खेत वगाड़ा है। थाने सहीजे, थे दूसरी जगह ती मोल लाइन थे खुद करो घरे, ने डायरेक्ट हांटी फूको। अगर वणी टाइम पे उपलब्ध नी वे तो हांटी फूकी दो के? ने मने आइन मातू खावो न्यू ही फोकट। थाने सहीजे, दूसरा कंती लाओ, ने थे घरे वाओ। हाँ यार, न्यू ही फोकट नी आई जावे, दिमाग खराब करवा न हवेरा हवेरी। हाँ? बस, याज वात में हनी मा कूड़े एक जणो आई गयो तो कहने हूँ, निम्मन रुक क्या नी रू। के यार, मन कण सहीजे, मैंने कहा, याज वात मैं विने कीधी। मैंने कहा, कई गलत तो नी कीधु के यार विने? अच्छा, अच्छा, विने कीधी कई, मु हमजो यार, अरे यार, काकसा माफ करजो, हो। अरे नी, कई नी, कई नी। अशा लोग तो वेणा न सहीजे अणी धरती पे, बोझ ए वी धरती पे। पेला कांदा रो कण वावे कोनी खुद, ने दूसरा कन मांगवा न आई जावे। अब मैं तो मारा हिसाब ती ज वायो के यार। तू मने कही रो का रे? अरे नी, थाने नी हो, जो थाने कूड़े जो मांगवा न आवे, विने थोड़ो ध्यान राखणो सहीजे के नी सहीजे यार? हैं? आई गयू हवेरे, मुंडू धोधू न वेगा न हवेरे ज उठी न आई गयू। ई ढंग ते मुंडा धोवे कोनी नाना। अरे अशा लोग धरती पे बोझ ज है, अशा लोगान भगवान उठावे ही कोनी झट। वो आपणे कई करनू रे भगवती लाल, आपणे केरे घर री बात नी करनी सहीजे। अरे काकसा नी करू यो, पर कई करो अबे, अशा अशा थान हरका उल्लू लोग, हैं? थान हरका कई, थान कूड़े जो आयो तो, अशा उल्लू लोग आई जावे तो कई वे यार। अब मार कन असु लोग आई जावे नी, मैं बी सा मार हिसाब ती कांदा वाए, कण फूक्यो ने हांटी पलारो थाने। हाँ, सही बात है। ई लोग हनी अणा कूड़े पलारे कोनी ने, न्यू ही दिमाग खराब, दूसरा कन मांगवा न आई जावे। अबे मैं भी मार हिसाब ती वायो के यार, मार 2 बीघा कांदा वगैरह, 2 किलो कण फूक्यो अबे। अबे थारे हमटा है, थे हमटा फूक्या और कई। हाँ, हाँ, मैं भी करे हमटा कई, हाँ, हाँ, थारे थोड़ोक जमीन रो हंडो है, अणती रीत के यार, मानर का लोग रे तो कम है सही। अब जैसे ही वटला रा दो तीन बोट उठ्या, के वो कांदा लगाड़ना जे फाचा। हाँ? और सही है यार, पर अशा लोग हनी, खुद कांदा वावे कोनी, ने फोकट मांगवा न आई जावे, मंगता लोग रे, मंगता। अरे पर ठीक है रे, कई है वहाँ, आपणे क्या ढंडर बाजरी खुटी जावे तो मांगवा नी चल जावा, ज्यूंज है और कई। तो आपणे खेत में लगाओ नी यार, कई वो ढंडर बाजरा खुटी जावे तो हमटी लगाड़ो, कांदा रो कण लगाड़ो। ई कई होचे के आपणे जन टाइम पे जरूरत पड़ेगा, वन टाइम पे आपणे सस्ता में दे देगा। हाँ, मू सस्ता में दूं किने। तो मेहनत करीन न्या वाया, ने मार वंशी भी जागा नी, तो ही किने दूंगा मू। हाँ, हरियाणा जी तो। रेवा दे, कई अणा फोकट लोगा री वाता कर रो तू। तो कदी वावेगा कांदा? क्या वावे, सोपड़ाऊंगा के? हांटी है जो तो, हांटी कई मतलब यो, सोपड़ाना पड़ेगा। अच्छा, सोपड़ावेगा नी तू? हाँ, नी तो सोपड़ा है तका जाऊ है यो, ये कई हांटी फूक गई से वे थोड़ी कई। अबे ये यानी में देख लो, ये हांटी सही नी है। अबे अगर अणा एक हिसाब ती अणा सोपड़ावांगा नी, तो वेरी बात ज कुछ अच्छा अलग रेगा यार। सोपड़ा वाली बात अलग रे, भले पैसा ज्यादा लागे वी पे। हाँ देख, या बात तो थे सही कीधी है, सोपड़ा वाली क्वालिटी ज अच्छी रे, वेरो कांदो भी अच्छो लिकरे, बड़ो, ने कलर भी अच्छो रेवे, थोड़ो दूर दूर रेवे, वणी हिसाब ती फर्क पड़े। भले दाणक्या रा पैसा हमटा देणा पड़े, ने हांटी में अतरो मजो नी आवे यार। एक तो खेते खेते जाई रू, दवा दारू सब करनू पड़े, वी में ए मतलब नी है। वाह, सालू यार, मैं थोड़ो साहा पीऊंगा अबे। हाँ, हाँ, साल, साल। तो थे साली ज रागे। अरे नी, थोड़ो मैं ऊपर वाली करूंगा ना, देखां, कण देखी जाऊंगा थारे वहीं भी। हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, देखी लीजो। ए यार, अबे कण केर कंती लाऊं यार? वो तो एरे हमें मैं कह दूं, माकन दूसरो मांगवा न आयो तो, नी। अबे मारे खुद रे मैं कण वायो कोनी, नी मने अतरी गारा बकी गयो मार हमें ज, कई यार, अबे कण क्या ती लाऊं मु? मु ई कणी उल्लू रा बारदान कन आई गयो मांगवा ने। इतर बात करे के यार, कोई मांगवा ना आवे इतर। दिल दुखाड़ी दो यार मारो। वेरा मुंडा ती मार हमें खुद मने गारा दे दी गयो। तो सालो, क्या इनके एडजस्टमेंट करूंगा। अब कांदा वाते जगह छोड़ी है, वटला वाया, वटला जगह नी तो गऊं वाई दूंगा मु तो। यो एरे जामा, ए अणिये क्या देखिल तो है मत मांगता, तो वहां बेइज्जती कर देगा मारी। गऊं वाई दूंगा मु तो, घरे सबने कही दूंगा जाइने मु।